Digga digga intiri bonne meese nu Kafatse televizhin ayidu sundo. Nu saata bona Atsaaratsin yekke yekke woriyam aweenna bi taane Admaas Pheexiroos daatan abtiduuniti. Bilxiginne parte kaalisane oobten laame entende sheeni diqane politikane habte zarfane danisen boqe diqis sheeni erencha oobtati de'en tsalaten dine kucha imkada hizben dirikititi de'eneris meesen Indaash Kabbadi koonashen. Doomisen potise elqe sumiko zooniqa yeti qabali boniri de'en atsendik taate elqa um ushencha woochen. Woriya tukeniri Kafatse taate dans qabe Attum Doorce qadaka ko ayboto. Kabatse zooni meese amrarendiko Bonge katami silxana wostikari de'ennesko aarsisen. Biya woshto shenchane besto shenche boqa eese qaalle elqa Kabatse zooni meese amrarende zorra zorre madreka de'ennesko aarsisen. Kabatse zooni waanne astedaderazi naazi Indaash Kabbadi nashenneri Bilxigina parti besen bokken seren oobten ente sheeni ekonomi, politika, maaberawe bokki tuuken meese boqe ixe sheeniko done meliko Tophiye tsalatende kiita kititko goshenchane hizbende ooca woshko goshencha onthe bokken keso shencha zooni qay kiisha de'en dambendisko habtito shenche elqawomphi kiititiri bondosesko elqisen. Madirka iseren oobten lamite enta Bilxigina parti besen bokke hizbendiko tose kiite gaaxa didite bokke sumi de'ennes ne astedaderazi azi Indaash Kabbadiko elqisen. Silxana wostose amrarendi gorti qay issa woshtoshe boka birqo shenchane kicitathi didito shenche bilxiginne elqe boken gaatito shenchane potiso shencha gaatitiri bonnosesko gochkesen. Bilxiginne parte wodiya woshiri de'en elqa bonso shenchane 2023 enti bonose Afirke bilxigina parte, elqa 2040 bono shenche elqa bilxiginne toy de'ennes elqa potiso shencha bonoses gammer qay koytisoses elqisembe. Madirki silxana doomi saladanose Kabatse zooni Bilxigina parte gayte xaafe keetin halapmazi naazi Axinaafi Hayliko onthen 19 doomis yeeta hamo shencha keezaqe sheeni potiso shencha silxane madirke sumi zoone astedaderane zoone sheeni de'en silxana wostose athendiko gammeri woradane katame astedaderendiko kalo shenche sumi de'ennesko chikesen. Debub oyafa wodhos athende kilili zigen iirane athe katha kaayen iyezos woriya koota iyezoseris kilile poolise komishinako elqisen. Koote woriyane atha baas naago shencha elqako obsen. Woriya tukenere kilile taate dans qabe qadakako ayboto. Debub oyafa wodhos athende kilile poolise komishine hizbe danise komunikeshine dayrektoreti dayrekterazi inspektera Dejene Asafiko marajis be'iseren obsen wosane dicha iyezos midiya obsen koote woriya obsos kiite boken Debub oyafa wodhosi Tophiye athende kilili Konte zoone Ammaye Keere woradi Daare Doqqe qabalane Kafatse zoone Addi woradiko Girawa Shishima Yesusi qabaliko meesi zigen irane bulxe wodane atha katha kaayen iyezi obsen woriya kootane iithi peeshane baare aqe bokken ebiriqa wokken kootane koote maraja kadiseneris ko utisen. Wosako obsen inspekterazi nuure kilile saapme zooni omta zigen irane bonin bulxe woda kaayeners gamme zooni de'en nuure abalendine merejako nuuri bonthen iyeziko nashen. Iiti isse issendiko dicha iyezos midiyane obsen koote marajane yekkendi kela kadiske arkada ba obsos bokkisi akiso sendi de'enerisko aro shencha politike bokka kadisiri kaddo seris ariko hizbako iitisi ganche be'is bokki obtos wosendisi ariko xalmiso shencha elqisen. Kilile poolise komishina koote marajane kooten obso sendisi kaaliko marke xalmako hamo sherisko nashi hizbako ba asi naago shencha elqisen. Kafatse zooni Gobi woradi 2018 Tophiye enti meesi peeshosh Mashqare xoomisi qabaliqa zooni boniri arkidi meesi sosh dophako woradis aqiso sabi Taariqin Taaddisine yekke ukurendiko danen goliko gamaggamisen. Woriya tukenir Gobi worade taate dans qabe Attum Dorcay qadaka ko ayboto. 2018 inte sheeni yekiten boken Kabathe beeresebe inte laame keelle xoome dambenche boken omphi de'ennes sinise kiita kiitittoy de'ennes gochkesembe. Kabathe zooni Gobe woredi 2018 inti qabali qay doomi zooni Bonge shampeti bono shencha omisoy de'ennes Kabathe beeresebe inte laamane kaya dopha keelle xoome sinisi kiitittoy de'ennes be'ooseren woredi waanne sosabi naazi Taaraqen Taaddesi worede sheeni de'en amiraren de'en zorra ga'ennes kesembe. Woredi waanna aqisosabi naazi Taaraqen Taaddesi zorre madirka firqoseren nashenneri 2018 inta yekiten boken xoomso shencha Kabathe beeresebe inte laamane kaya dopha keelle bune xoome dambacha xoomso shencha bonnoses nashathi kiita kiitittoy de'ennes gisembe. Gija kichiso shenche kiite yelqe boka kiitittoy de'ennes nashennabi naazi Taaraqen Taaddesi nashenneri darajja darajja gamme aathendi mirqoy de'ennes kesembe. Taate tiridoy hanthente mashqare xooma woy kaado ba keelle bune xooma xoomso shencha gija kichisose qabale kurendisko galatathi kabathe beereseba baare tooya omphen qare xooma xoomso shenche riqay sinisi kiita kiitittoy de'ennes yekiten boken mintho shencha onnoses aqisosabi isembe. Woredi dambane borte xaafe keetin tooy halapmazi naazi Gash Keeti shenneri xooma wonthe boken wotiso shenchane xoomso shencha dambe gicen distatiso shencha sinise kiita wursethe sumi de'ennes kesembe. Aziga shenneri keeze beereseb endikko abatha naaya xaaratha dambe keete keetendikko kiite sumi kiitittoy de'ennes wursethe sumi bestoses sisembe. Worede amiraren diimen elqa gobi woredi zoone sheni tuukkose woredendi qay yekiten boken keeze beereseb endine yeka yeka de'en sendik habtito shenche xooma abathe dambe xooma mashkare xooma onthen xoomso shenchane issa woshtoshe boken besto shencha onnoses halafinnetako keso shencha bonnoses sembe. Zore sumi waanna aqisosabi naazi Taaraqen Taaddesi worede Bilxigina parte gayte xaafe keetin halapazine tiri kicha keytisose naazi Buzayi Tasfayne woredi dambane isporte xaafe keetin halapazi naazi Gash Keetine yeka yeke worede amirarendikko kenes gochkesembe. Hizbende diqane tatisi aqise irtendis wotiri kaddosi mirqa wuxxeta e boyri taateri kadiske dirjitendi beshsha maada de'enneris besten. Kafathe zooni Catti woradi Qoobi qabali SLMFne RLF 2 porjektane programa kiititen kiitendisko worade ukkurendi kokeriko been. Woreya tukeneri Catti worade taate dans qabe dakako hayboto. Kititen diqe limate kitendisko keri been Catti woradis aqisosabi naazi Solomon Ayliko projekta ga'on deen madiriko galati hizbendine diqane tatise aqise irtendisi wotiri kaddon hamen amane wuxxetakko beston woyneri taatiri kadiske projektende gaatha beshsha kadisenersko utisen. Worade goshane bore naagise xaafe keeti halafmazi naazi Ashebir Sisayko projekta hizbendine danisosi boke diqe limatisko gaatho shencha limate gaathisi hizbis kiitisi ere kiiti haftendindisi beshsha gaatha dano shencha kadosh yeziko nashen. Bokis bocha kiititi bore hizba gaathis dano shencha melku besiddis ni'us tefaasesa qabalendi 8 kilomitera obte boke kiita kititton deeners nashen naazi Ashebir Sisayko hare boke kiiti dani hafti kiititendiri iithe dhoye waagisko qoxa pota gaathiri pirqesenersko utisen. Hare projektisi kalisosabi naazi Abdu Sirajiko CACA juufe gaanne laamis ministos goshe kiita minthiri yeke yeke juufe laame gaannis aakisa dandayosi baaqara antira woha tempha menna yesus miyendiri imisos eendine eende gaxisi gaathe yarendisi kilila qoosha woyennabisi onthe muuze yarendisi yekisen goshe aqqosendiriko imisenersko nashen. Projekta tunkitke bulxisi um'e um'is daaka ooshisen keema mellosendisi geytisane medhisen gaanne zarfa beshe doyistatisson aqane dooda kadisen hizbisi gaathis tatisson woyndersko nashi badaniqa wosa obsen. Wursiseren aqisosabi Solomon Ayliko taateri kadiske dirijitendi beshe kiita kititton hizbendiri gaathon de'en iyezi mankabe osendiko projekte elqisko onthisi gaacho shencha wuxxetane haften kiitendisi kititti keso shencha oocenersi worade taate dansqa tuuken marajeko besen. Tamare nayinde mizgaba woradi de'en gamme qabaliko doomiseners Gobi worade timirte xaafe keetakon ashen. 2018se Tophiye ente timirte goshe kiita doomisenneri programane hamiso sherisko elqisen. Woreya tukenneri Gobi worade taate dans qabe Ambay Gizayqa dakako hayboto. Tamare nande mizgaba sina worede timirte xaafe keetin alafa naazi Asrat Shifarri Gobi woredi Dishi katemi Addis Faane isine dereje tamare keetine Dishi Malles metasebi nantine dereje tamare keetin tuuki jammare. Sina tosa ithi ga'eneri woredi xaafe keetin alafa Asrat Shifarri izi nasheneri timirta isse boqe diqe qulfa woshtennes enta bonen naandi tamare keetin issen akko eqqoqoshes obsa nashen. Naaz Asrati izi nasheneri babendi mintha ga'i tamare keetin besa tamari elqa omphi boqa paxqar wodo serqay tamari ba boqis mintho shencha timirte keetin babisne inisne elqa gocqaysen. 2018 Tophiye ente sine tamare naandi 2927 sine tamarendi ta isini qay qay 12ni deennendi. 3780 tamaare naa 1568 donjathe tamare mizgaba 1568 mazagabi tamarsiri elqa omphennes naazi Asrat Shifarri arsen. Gizen worede xaafe keetin alafa naazi Asrat Shifarri Kafi zooni timirte memeriya ispikeshina naazi Mabrat Lemmi Gobi woredi onthane onthe millishe xaafe keetin alafazine sine amrara naazi Takel Gebre Mikael worede Bilxiginne parte xaafe keetin mashnande xaafe keetin alafa naana Bereket Ketemmine yekendine bar de'en de'en kiitathendi tuukennes arsen. Meese nu televizhin aydhosondo hantha bonere yeke yeke woriya bonthon intine hapta dena bitane Admas Phexirosda. Eqe nu programan hapti doniti yeza xaafen diggen.